अरे छोटू, कैसा है यार? और वो अमन कहाँ है यार? फोन नहीं उठा रहा है, उसको कहना है जरा बाइक की चाबी लेके आए, बाइक की जरूरत है यार जरा। अरे भैया, आपको पता नहीं है क्या? क्या? अमन भैया तो अब इस दुनिया में नहीं रहे। अरे तो बाइक लेके थोड़ी गया होगा। अरे साले। उठाइए ना। यो ना मत कर मोको फोन। हाँ, बोल दादा। अरे काका जी, वो जो अपनो कालो पाड़ो थो कि नी, वो मरी गयो यार। अरे अट्ठो कट्ठो थो, तो कसो मरी गयो वो? अरे कई मालूम यार काका जी, खाता खाता आफरई गयो ना, जा अंड संड तो एकदम से बेहोश हुई पड़ी गयो, निपटी गयो की तो फाइल। यो असो कसो हो सकतो यार? अरे तो काका जी, फिर कई करूँ, कई ऐसा फेंकवाई दूँ, यो बासा को यार, सब ढोर नाम है यार। वो फेंका नहीं करूँगा, सब्जी बनाओगा करूँ कि मरी गया? फेंका फटाफट उका। हाँ ठीक है काका जी। फिर लो भैया, 1000 रुपया दो और छोड़ लीजिए भैया, ले जाओ। से चलो है Instagram, बहुए छोड़े घर को काम। से चलो है Instagram, बहुए छोड़े घर को काम। अरे भरी दोपहरी रीले बन रही, भरी दोपहरी रीले बन रही, करती नहीं है काम। जब से चलो है Instagram, छोड़े घर को काम। वो लोन के लिए अप्लाई किया था भैया? हाँ सर, सर, आइए, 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 आइए। इसके पहले भी कोई लोन चल रहा था क्या? हाँ सर, इसके पहले के भी दो लोन चल रहे हैं, एक तो इस घर पे चल रहा है और एक मेरे ट्रैक्टर पे चल रहा है, उसकी भी दो किस्त ओवरड्यू हो चुकी है, ये तीसरा लोन है मेरा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। स्कूल गए हो? हाँ सर, स्कूल तो गया था, लेकिन फीस नहीं भर पाया तो 10वीं के अदाड़ में से ही मेरे को बाहर कर दिया। बहुत गलत हुआ यार तुम्हारे साथ। जमीन है तुम्हारे पास? हाँ, जमीन तो है, लेकिन सारी सेठ बा के पास गिरवी पड़ी है। तो फिर सोयाबीन वगैरह लगाए कि नहीं आपने? हाँ, सोयाबीन तो लगाए ना, 1135, और बीज भी उधारी में लेके आए। ट्रैक्टर वाला भी रोज फोन कर रहा है, पैसे नहीं दे पा रहे हैं। खाद बीज भी सब उधार में ही लेके आएंगे। क्यों रे पंडित, कैसा रिश्ता बताया तूने? वो लड़के के ऊपर 56 तो लोन चल रहे हैं, लड़का पढ़ा लिखा नहीं है, अगर लड़की इस घर में आ गई ना तो प्योर दाड़की करके खाना पड़ेगी। कौन बे? अरे साला कौन है? अरे भाई साहब, अरे कौन है आप? ये तो बताओ यार, कौन है? अरे मेरे कार की छत कहाँ गई? मेरे कार की छत कहाँ गई? मेरे कार की छत चोरी हो गई। मेरे कार की छत चोरी हो गई। अरे भाई साहब, अरे भाई साहब। अरे क्या हो गया? मेरे कार की छत चोरी हो गई। मेरे कार की छत चोरी हो गई। क्या? बताओ मेरे को, चलो। अरे गंजेड़ी। देख भैया, ये तेरी छत आ गई वापस। हैं? हाँ, देख ले, आजा। देख, आ गई तेरी छत। छत तो आ गई। मतलब, इसी ने मेरी छत चुराई थी। तूने ही मेरी छत चुराई थी। ये मैंने नहीं चुराई। तूने मेरी कार की छत चुराई थी। तूने मेरी कार की छत चुराई थी। कि हर लड़का बेवफा नहीं होता साहब। मैंने देखा है मेरे दोस्त को काली कट लड़की के लिए भी रोते हुए। बेबी, समझा करो, हमारी शादी नहीं हो सकती। लेकिन क्यों? क्योंकि जब भी मैं घर वालों से अपनी शादी की बात करता हूँ, वो लोग रोने लग जाते हैं। मुझसे ये सब देखा नहीं जाता। रोने क्यों लग जाते हैं? वो कहते हैं कि पापा, आप दूसरी शादी मत करो। ये दुकान बढ़िया लग रही है, यहाँ से केफरी खरीद लेता हूँ। क्या दिखा दूं भैया? भैया, एक आध केफरी दिखा दो यार, वो जो अपने गोड़े गोड़े तक नी आती, गोड़े गोड़े वाली, वो वाली केफरी दिखा दो यार। क्या है, बरसात का समय चल रहा है ना, तो पानी कीचड़ ला सब पेंट खराब हो जाते हैं यार, थोड़ा ऊंचा आइटम चाहिए। ये देखो भैया। ये वाली तो नहीं जमेगी यार, ये तो क्या है, भैंस है ना, वो पूछड़ी मार के गोबर से खरड़ देगी, ये गंदी दिखेगी यार। ये भी थोड़ी कमजोर ही लग रही है यार। हाँ, इसका थोड़ा कलर लग रहा है गोबर जैसा। क्या है, भैंस पूछड़ी भी मार देगी ना, गोबर में खरड़ा भी जाएगी तो भी ठीक लगेगी ये। क्यों भैया, ये वाली पहन के ट्राई कर सकते हैं? ये पहन के ट्राई कर लो ना आप, बिल्कुल। देखो यार भैया, जमी री कि नी जमी री यार, कलर तो अच्छा लगी रही हो, कैसे कई लगेगी तुम्हारा हिसाब से बताओ यार। बहुत शानदार लगी री भैया। एक मिनट, एक में दूध निकला हो कि नहीं, वो देखी लूं। भैया, भैया, कुरकुरे ले लो। अरे बाबू, तू इतनी छोटी उम्र में काम कर रहा है, तेरे पापा कहाँ हैं? जब मैं 5 साल का था, तब पापा ने मुझे घर से निकाल दिया। और बेटा, तेरी मम्मी कहाँ है? मम्मी मुझे बचपन में ही छोड़ के चली गई। और बेटा, तेरे कोई भाई बहन? अबे चूतिए, लेना हो तो ले, मेरा बायोडाटा क्यों पूछ रहा है?